Task force riria yaformerwe na riria mbeca cianirwe, recommendation imwe iria yaumire ni sacco ibwithue ya utethia arimi na biashara ba miraa. Ngikukuma ki ministry, ndethira mbeca itumiri na imwe itiere. Ndauga itiere antu ithira cionthe ki mantu ya micemanio na utalii bwa wita kwona ngai mbii na uchwa thoko, untu itumiri mbeca inyingi muno, ndauga tubeca tu tutiere, katurie njira iria twakinyira murimi. Twambiriria sacco. Twayukia sacco irare o nontu ntina kanya kaingi ga kubwithia sacco ingi njaru. Na sacco iu, nginya riitwa no richinjwe. In fact, board ni trimene, bariwa barenda umita Nyambene Miraa Sacco. Kwou riitwa ritina itumi, riitwa utirio ritikuria mwana. So, riitwa riria batrimana ba, untu recruitment thaa ii tukubwithia, riria batrimana bari brand bamite riitwa ringi, tuku sawa sawa. Kwa hivyo, tukarwira riitwa. I time tutari nio nyingi ya wita atia? Wita kwandikithia sacco injaru. Nontu mwaka jwa thirikari juthira June. Mbeca ii tukare ucitumira thaa ii ciikwa kiri sacco iciambiria gutethia murimi. Ciacoka treasury. Ciacoka, utinenkairwa cio ringi. Itukweleanwa? Tubwiri wika ikauma ki sacco. Kenda mwaka juju ungi umwe turomba ingi twongela. Itukweleanwa? Kwou thaa ii buria tukubwithia na baria bai nthi nau na kamiti already ni ibwithitue cia ward o ward o ward kiri constituency ithano iria iri ma miraa, then ni ward ward ina kamiti iria ikurukuta memba. Na memba utukuriirwa. Antu bonthe baria bakwenda gukuma, ibaukume. Barikia gukuma, twakara nthi, tue sacco ii, tutikwenda itwa riitwa rii, tukwenda itwa riitwa ringi. Yanunwe. Itwa. Kwi bakua itwa Nyambene Miraa Sacco. Sawa, na mimi napenda hiyo njira. Thaa ii, ka tumitumira tu thaa ii kenda tumba ku recruit member nontu kanya katio ka financial year mbeca itikeyochwa. Tukweleanwa? Na already kwina antu o ward o ward batrinitwe na bari kurutia antu. Baadaye irio elections ikabwithua antu bathure antu baria bakwenda barwanire sacco. Stage ya formation, mutiambira ira na elections, nontu ti member. Riria ukamemba irio ukamenya kwitha umbe kuringa kura. Utiringa kura uria ome. Mwanka wa member mbere. Tukweleanwa? Kwou stage yetu ni ya recruitment. Na uni ningwa imbangite mantu yaya curfew na COVID yathira, ya kubwithia micemanio. Ai thirikari tigwitiria tubwithia micemanio. Kwou katukua baria bakwenda kwa memba, ibae memba. Tukeya micemanio ino ingaitwa ward o ward kwelesa antu mantu ya sacco na ubauria kirira. Uti kirira gikurewa, lakini siasa iturekane nio. Aba ukumirie siasa na kwandika stories social media. Barekane nio ititethia. Sacco irio na ikendelea. Na imunene nginya wengwa augire sacco emira, bura, bura, itire ni bwithu haraka. Kenda antu ba miraa, tubeca tumbo bakinyila na ara nthi, ri kwina thina iria kwina cio, cia thoko bakona tubeca kuruta ngui ingi. Itukweleanwa?